जंगु नेडु मावा गोंडवाना समाज नगा बोरे मारतेके बहन कायदा किंतेर इनवाल अनि डोल साना डोलु नेकुसींतेर। इदु साना डोल इनवालु बदे धर्म तगा सेले, नेंडु हिंदू धर्म तगा सेले, मुस्लिम धर्म तगा सेले, सिख, बौद्ध, क्रिश्चियन धर्म तगा गिरे, नेंडु प्रपंचम नगा बौगिर मतलक मंदनो, साना डोल नेकुसोल इनवालु बगन सेले। अनि मार्त पजा जोननु जत्ततगा डेमा काकनलते तिना बाजना लीनु तिरुसींतेर। तिरुसी सेवकुनु चुडूके तयार किसी मुराकिने अगेरसी तलवडा, कालवडा, सिरमुट पकालकुनु इरांतेर। अनि अक्षदांग वाटसी उरकुनु जागतगा ओसी सरुंते दोसवलो सेलते बोमितगा तोड़ी सीवलो किंतेर। अदगिरे डोल पेपरेने वाजा गाजते। इतल संस्कृति, इचोर डगुर संस्कृति, मोदल संस्कृति आंदु। ताना अत्पजा कारुन मावा इरुक पुंगकने अनि बदगिरे कोंदाय मूराय मिडिसी इवालु। मला पेरसा पेंदगा बेटी कीवाल। तेके मारतोरोर मायनलु पेरसा पेंदगा बेटी कीतेके ओना ओर मल्लगिरे पुटांतोर मावय सगतगा मावय पाड़ीतगा मावय रोतगा पुटांतोर पेरसा पेंदगा बेटी कीतेके। इतल कायदा बदे मुस्लिम धर्म तगा सेले, हिंदू धर्म तगा सेले, क्रिश्चियन धर्म तगा सेले, सेलते बौद्ध, क्रिश्चियन, सिख धर्म, बौगिर धर्म मंदोन नेंड बौद्ध धर्म तगा सेले, बगन सेले इतल धर्म मंता। तेक मावोर मायनल सत्तरोर गिर मलगिरे मावय रोन वायना, मावय पेटितगा पुटाना इनवालु अनि मोन सातरोन गिरे, मारतरोन गिरे, वाजा गाजते पेपरेने नेड इचोर डगुर संस्कृति मंता। निम्बेट सुड़किट, जय सेवा। अक्के मत्तेर गिरे उरकुन केयवाल आंद्रे। चोकोड मत्ता। पाटा वेसुड़ी, तानगा समदी मत्ता। पेन पाटा, बीड़ी पाटा, समदीरा नालवीरा गी वेहैतेके आन वेहिंदु। तान समदी अर्थम मत्ता। बत्ती इनके गे, केंजतोर वोरीर आंतोर, केंजमकी वोरीरोर। परंपरा समदी तान मावता करता से मत्ता। मत्ता। हाँ। इनके मा मातरी मायल, बड्डे पीसी तेर बत्ती, कई काल चोकोट मत्ता ते वेहनेन सोंदु। हाँ। ता नटो ते गिरे बोनंगे मरमिंग करुकना गुड़नगा। हाँ, नटो तगा वाटसी बोंदी। स्वयंगा नना इदु दंडारीत गुरिंची गिरे पाटा वार्ता। वार्ता, वार्ता। दंडारीत वेहता चरित्र। मला बेहे, मीवा सादेवना, मला मावर साडेना, अस्क मरमिनगा गिरे, पाटा वारवालु, येंदवालु, तनये मुन्ने आसी। अच्चोर मातेरा आता बती। सादेवना मरमिनगा। अदे पाटा वारदु, हाँ। अदे येंदु। इतके अदे वेहता। हाँ। अच्चोरु डगुरु तानगा बायनगा मत्ता। माकु इनके आतुरु सेलुरु, तमदा आतुरु इन मंतेर बत्ती, अद वेडिल मायनल माकु चोकोट वेहंदु तम। वेहंदु। हाँ, बद्दे मने नीके आई, बद्दे चरित्र आई, मावा कोईतुरा बतल गिरे, पड़ना गोष्ठी माकु वेहंदु। नीकुनु दहा पुटना डंडोस सार, विसमराव सार, विसमराव सार दुनु नन्नु कोटि कोटि वंदनलु कींतोनु। निजमे मावा आदिवासी समाज नगा नेटक वेरी ईतरु महानुभावुडु बद गोंदिते अनि बद संदिते पेन मत्तेके गिरे सोंजिकुनु अवगाहना आदिवासी तुनकुनु कल्पिसिंतोर इतेके नन्ते नावा पेटितल बेरेकी आत्मा करसेर मंतकी। वेनु आईटीडीए तरफुन गानी, प्रभुत्वम तरफुन गानी, वेनु येतना जंगुबाई चैनल, मा विसमराव सारदा जंगुबाई चैनल, निजमे सिडम संबु नेंडु बेहेंकिते इद मत्तड़ी गुड़ा तुरपो, बातोर मत्तोर, इनवालु, ओर सात पजे वासी एमएलए, मिनिस्टर, पीओ, बोरे आईटीडीए तरपुन वासी, सिडम संबु सातेके बाधा पड़तेर बती, वोनोर कांडिन वासी नेंड नौकरी सींतोम इतेर, ओर कांडिन वासी सींतोम इतेर, बोरे कांडिन गिर इंके सीमंकी, असल गवर्नमेंट नगा मा आईटीडीए तरपुन गिरे, सिडम संबुन नार इतेके बते जोक समझे मासेर मंतेर निजमे, बोरे सोनवक मनेके बेहेंकिते दिल्ली सोतेरु, पड़ाना नार मनेके बेहेंकिते उंदी जागा मनेके, रंड गूडांगिर उंदी जागा मनेके, दिल्ली सोंजिकुन गुसाटना चरित्र वोयवलिरे ऊरे। मोदोटी तुडुम देब्ब कारोड़ितेके सिडम संबोई निजम गिरे, तुडुम देब्ब कारोड़ितेके बोरे गिर तेणमंकी तुडुम देब्ब तेणतोर इतेके सिडम संबु, साक्षी गा इनवालो सिडम संबोई तेणतोरु। तेन तप इंके पजेटले संजिसी नन्ना तेणतोन तुडुम देब्बे, ए तुडुम देब्ब कमटी नना डगुर ते निम डगुर इनवालो निजमे संतोषम नगा तेणसिकुन नेंडु नीवर कांडिनु बदलते कल्पिंचंतोम इंजेर वड़कसिकुनु साक्षुलकु सोंजिकुन गिरे, ईतलो चरित्र ईतल आत्मा इंके वेरी गिर शांति की मांकी नाटना पोरोल गिर की मांकी तेके, ओकवेल इंके मावरो मंगम विसमराव सार मंतोरु निजमे वेरु उंदी मा चरित्रदगा, बदे गोंदी बदे संदिदगा सोंजिकुनु ओरु उंदी मा पेनकुन बाहरी वोंतोर इतेके वरोना पेटिदगा गिर तड़मिड़ा आसिर सेले गवर्नमेंट नगा वेन वोकाट, पलना वेनुनु वेहकाटु, अनि वेनुनु गवर्नमेंट नगा वोसिकुनु वेनुनु, उंदी बदे सियुसकाटु, मा समस्ततुन इचोर मुन्ने तुहांतोर इतेके, इंके नेंड वेरी गिर वरोना गिर पोद्दुकु कड़मिड़ा आसिर सेलेंग इतेके नन बाधा पड़सेर मंतोनु, नन नावा नारो अके बजरत्नूर मंडल तेके मंदंतोन, पंगड़ी नावा नारो, सालेगुड़ा पंगड़ी इंतेरु, अगा मंदंतोनु। मा बेये इद्दे नाटना मत्तड़ीगुड़ा तैताना सेडमी। काबट्टी इच्चोर ग्रुप पाट आई, वेसुड़े आई, इच्चोर चरित्र मंजिकुन मत्तड़ीगुड़ा तने पोरोल सेले, आईटीडीए करुम मंजिकुन बचवीरे पीओर इतुर 10 जन पीओर सोतेके गिरे, केर किचर सेलोर इतेके, ना उद्देश्यम बदल इतेके, इंके मंगा मिसारा मंतोरु, वोनुनु गवर्नमेंट नगा येच्चिकुन वेंटने, मीकुनु नन दहम पुटन डंडोस किंतोन मा पेनकु बवे आंदुंते चरित्रदगा ओसेर मंतोर मा विसमराव सार इतेके नन संतोष पड़सेर मंतोन वेन गवर्नमेंट नगा बारी येतुर अनि बारी केर किसेर सेलुर। बचवीरे मीडिया वालेर वांतेर श्रीराम संबुना नार बचवीरे इंतेरु। इंके वेरी गिरे, मावुर गिरे, आदिवासुल गिर बोरे इचोर आईटीडीए तरपुन डगु डगु मंतेर बोर गिर येचेर सेलुरु। इदो मीकुन समदिरकुन राम राम।